Thank you. Nem bilong mi yet Paul, mi marit, mi gat fopela pikinini. Na mi sa stap long Yonki. Na mi amamas long stap wantaim mipela long dispela moning long serim tok bilong God. Sori long sampela liklik changes kamap. But as long as yumi Papua Niugini na yumi understand. Na thank you long understand bilong yupela ol leaders na community wantaim. Mi tok thank you na God ba blesim dispela bel bilong yupela na tingting bilong yupela na yupela no nap stap wankain. Long spirit, laip na bodi wantaim. So long dispela moning mi bai serim tok bilong Bikpela. Tasim tupela wara. Bikos mipela ron kam, mipela brukim planti wara. Na i gat wara bilong diwai tu na. Amen. Mi bai tasim tupela wara insait long Baibel. I gat planti wara. Tasol insait long Baibel tupela wara em i stap we entire community na man na meri, laip bilong ol live insait long dispela wara. Tasol taim ol mitim wanpela man, liklik change em i kamap long dispela ples. So mi bai toktok liklik na bihain yumi lukim, bai yumi go olsem wanem. So namba wan em i stap long skripsa long Jon chapter 4. Yumi save long dispela skripsa. Narapela skripsa em i stap long Jon chapter 5. Jon chapter 4 na Jon chapter 5. Mi bai serim dispela tupela wara na mi serim sampela point na mi ken sindaun na yumi ken skelim. Mi ken sindaun na i gat ol narapela tu long serim sampela tingting Bikpela givim long ol. So yumi amamas long dispela moning? Yes. Wanpela samting about yumi ol nambis. Papa God i opim ai bilong yupela pastaim long gospel. Na yupela tasol, sapos yupela no tromoi wanpela lek na klaimim maunten, mi no inap kam sanap olsem long dispela taim olsem. Amen. Dispela wanpela lek yu apim na putim antap long maunten, em mi frut bilong em mi toktok long dispela moning. Bikos long dispela sakrifais, even ol tumbuna bilong mipela ol bin stap longlong, ol i no go long trening, bat ol save long fait. Na ol yusim man olsem sampela kain protein o abus na ol i kaikai long dispela taim. Tasol insait long dispela kain fait na nogut, tumbuna bilong yupela bin karim gospel na em break through. Em i no kea long laip bilong em, bat em kea long laip bilong mi. Tru, tru. Amen. Olsem na yu stap, yu no ken stap sore na wari. Amen. Yu mas amamas olsem, mipela Hailans, mipela kamap testimoni bilong nambis. Olsem na yu no inap tok mipela Hailans, mipela narapela na yupela nambis narapela. Long gospel mipela kamap wanpela. Amen. Yu laik skelim mi? Why not dispela tumbuna bilong yu karim gospel go yu stopim em? Amen. Olsem na yu stap na mi stap, na mi stap na yu stap. So gospel em wanpela samting. Em i no tupela, em wanpela. So em bungim maunten lain na veli lain. Olsem na long Baibel tu ol lain long lotu long maunten na veli tu stap. Amen. Na Jisas i kam na tok, i no taim bilong maunten, i no taim bilong veli. Em taim bilong insait long spirit. So yu na mi, Hailans, maunten, mipela lotuim God insait long spirit na long pasin em i tru. Olsem na mi sit bilong yupela, na mi tok tenkyu long yupela givim spes olsem. Na mi wanem kain sais lukluk, lus tingting, bikos yupela lukluk narapela kain bai mi go long ples we mi sapos long stap long em. Amen. Bikos ol kain man olsem mi ol save kalap long diwai long kisim helpim. So long yupela long kisim helpim. Jisas tu bin kalap long bot ya, diwai bot. So mi laik mi tasim point bilong wanpela wara na bihain mi kam long narapela wara. Amen a? Oke. Long meri Samaria, yupela save long dispela skripsa. Mi ritim em bai yumi pinisim lotu long taim yu no ekspektim long em. So meri Samaria em i go long kisim wara, na dispela wara Jekop em i dikim. Jekop em i dikim dispela wel. Na Baibel em ripot olsem, ol pikinini bilong em, ol sipsip, bulmakau, pusi, dok, olgeta sa dring insait long dispela wara. Na entire community, entire population, ol i dipen long dispela wara. Amen a? Olgeta sa kisim helpim long dispela wara. Dispela hul wara, Jekop em i dikim. Olgeta man na meri ol save feed long dispela wara. Tasol taim ol i feed, Baibel yumi ritim long Jon 4, em i tok olsem, ol dring bat yet, wanem? Sikrap. Nek drai. Nek em drai yet. So olgeta man ol i dipen long dispela wara. Na dispela wara, em Jekop i dikim, pikinini bilong em kirap dring, maybe five or four generation baksait. Dispela meri Samaria, em tu kam long dring dispela wara. Na taim em i kam long dring dispela wara, meri Samaria, em i no save olsem em stap insait long dispela kain laip we em i go long kisim wara we nek bilong em bai drai. So taim em i go long kisim dispela wara, i gat wanpela man em mitim em long dispela ples. Amen a? Olpela hul wara bilong Jekop. Olgeta tok olpela. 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 Gen. Olpela. Olpela hul wara. Planti man dring dai, dring dai, dring dai, dring dai. Na meri ya tu kam long fulumapim na dring na em bai dai tumora. Tasol em i kam mitim wanpela man ol kolim Jisas. Long dispela hul wara. Amen, a? For the first time, em mitim wanpela man long laip bilong em. Em mitim em long ples bilong kisim wara. Na tupela conversation, tupela toktok namel long ol yet. Bipo long meri toktok, pasin bilong ol man sa ras long askim long wara. Tingim, a? Jisas i askim dispela meri, "Yu givim mi wara na mi dring." Na meri tok wanem? Ai, mi, yu Samaria na mi Juda. Yu Hailans na mi nambis. Em stret, a? Em nau. Lus tingting long dispela tok, yu si. Wai na tumbuna bilong yu karim gospel i go antap? So em tok olsem, "Yu Ju na mi Samaria. Mipela no save kaikai long wanpela plet na dring long wanpela kap. Wai yu askim mi?" So i no gat link, i no gat connection long Samaria na Juda, bikos long differences long religion. I gat difference long religion, lotu pasin, kilim. Na ol sa go dring, na meri Samaria kam long kisim dispela wara, go dring, na tumora em bai dai. Na Jisas mitim em, na em tokim em, "Yu givim mi." Na taim meri ya em lukluk long Jisas, Jisas i askim em, "Yu givim mi dispela wara." Na meri tok, Jisas i tokim em, "Sapos," long ves 10 em tok olsem, "Sapos yu save long mi." Amen, a? Yu save gut long mi. Yu save gut long mi. Ya. Kain olsem wanpela bilong yu. Mi nau mi stap long hia, mi stap long hia na yu save long mi. Mi go long Mutzing, yu lukim mi bai yu tok pasta na baim Coke long mi. Amen, a? Yes, sir. Em yu bai baim long mi. Wai? Bikos mi kam long Onga, em stret, a? Na yu save long mi. Wanpela Sande mi bin autim tok, na yu save long mi. So yu mitim mi bai yu tok pasta na bai yu baim Coke na givim. Na sapos mi no bin kam long hia, na yu no save long mi, bai yu baim na givim mi o nogat? Narapela man i wet. Em bai lukim mi, stil em bai lukluk strong long mi olsem, mi dispela man o wanem kain man mi stap. Wai na em i no inap baim na givim mi? Bikos em i no save long mi. Amen, a? Olsem na nau long dispela moning, yu bai save long Jisas em wanem kain man stret. Na problem bilong yu bai solve. Yu no save, problem bai stap yet. Yu luksave long em, problem bai pinis. Amen, a? Amen. So, ol i kam, meri ya kam long kisim dispela wara. Jisas tok, "Yu askim mi na bai mi givim yu wara." Em introdusim narapela wara. Em tok, na meri ya tok, "Hau bai yu kisim dispela wara, bikos em daun na no gat baket na. Yu laik winim Jekop, bikos mipela olgeta mipela sa dring dispela wara." Ya, yu bai dring, bat tumora bai yu nek drai. Amen, a? Olsem na Jisas i tokim em, "Yu askim dispela man, sapos yu save long dispela man, yu save long dispela presen God i givim, yu save long dispela gift, yu save long dispela presen, na tu, yu save long dispela man, bai yu kisim dispela wara, na yu no inap kam gen na kisim dispela wara." Amen, a? So, Jisas em i switchim off, em i switchim off dispela hap long go na kisim, go na kisim, em i switchim off, em konek direct long paip. I no moa kam long dispela wel na ol man bai go kisim na dring na stap laip. Nogat. Jisas em i kam na em i switchim off, em i konektim, meri ya konektim laip bilong em wantaim husat? Jisas, i no wantaim Jekop. Amen, a? Yes, sir. Em tokim em, "Yu laik dring, yu ken dring, bat tumora bai yu wanem?" Amen, a? "Yu ken dring, bat tumora bai yu go na boksen wantaim man bilong yu lo rum ya." Boksen sa stat lo rum. Amen, a? Plet sa i wokabaut. "Yu ken dring, tasol tumora bai yu go na putim lek lo plet na em bai wokabaut kam antap." Bai yu givim lek lo plet. Amen, a? "Yu ken dring dispela wara, bat yu go bek gen, bai yu maritim faipela man yet." Amen, a? Yes, sir. "Yu dring lo dispela hul wara, yet bai yu go na bai yu mekim dispela pasin. Bai yu go maritim narapela man, lusim go lo hapsait. Bai yu dring, bai yu mekim olsem, bai yu kaikai olsem, bai yu go olsem, bat bai yu kam bek gen na kisim." Jisas tokim em, "Yu konek lo mi." Amen, a? Na em tok wanem? "Yu no inap nek drai. Hul wara bilong Jekop, mi no stap yu ken dring. Yes. Mi no stap yu ken dring, but as long as mi stap, luksave long mi na problem bai pinis." Yes. Amen, a? Oi. "Yu luksave long mi, wanem bilong yu bai pinis?" Problem. Faivpela man bilong yu bai stap long minus list. Em yet, ol yet bai minus, minus. Ol yet bai deletim ol yet. Ol yet. Minus o delete o wanem? Remove. Amen, a? Ol narapela faivpela man bilong yu, ol yet bai aut, bikos yu save long man, em husat? Jisas. Na yu no dring long hulwara bilong Jekop. Amen, a? Yu no dring long hulwara bilong Jekop, bat yu dring stret direct. Yu yet, Jekop bin hatwok na swet na kam na yu dring ya. Swet bilong narapela man yu dring i stap. Nau, Jisas em present na em tok, "Yu konek, just konek wantaim mi." Amen, a? Nau wanem samting bai kamap? Problem bai pinis. Amen, a? So minim olsem, meri ya em i go dring dispela wara, stil i gat problem, stil em i gat nek drai yet. So once em mitim Jisas, baket bilong em i go ron lo hap, tupela wil bilong em kirap na em ron go lo narapela. Em ron go lo haus lain. Amen, a? Em, yumi lukim, family em olsem, point em olsem. Ol planti man sa kam dring na tok, "Em nomal ya. Lotu ya, yumi sa lotu olsem na stap." Nau yet yu laik i go long heven? Mipela save long Baibel. Yu laik tisim mipela Baibel. Yu laik tokim mipela tok bilong God. Planti bai yu gat kain tingting olsem na stap. Bat yu misim Jisas. Yu dring lo dispela hulwara bilong Jekop, nek blo yu bai drai gen. Amen, a? Jisas em i kam na em i tok, "Mi tasol bai mi givim yu dispela wara." Amen, a? Na em i no tokim meri ya, "Bihain bai yu kam gen." Nogat. Baket em lus lo hap, hendel bilong em lus, o wanem samting kamap, yumi no save. Meri em ran i go long haus lain na tok, "Mi mitim wanpela man." Amen, a? So, em wanpela wara we planti generation ol save dring, na ol sa kam dring, dai, go, no gat change long laip bilong ol. Meri Samaria tu, em tu sa dring long dispela hulwara. Bat taim Jisas mitim em, em i no dring long dispela hulwara, bat em dring direct long heven. Em dring stret long Jisas em yet. Amen, a? Na yupela ting em dring, problem stap? Nogat. Em dring long hulwara bilong Jekop? Yes. Plet nois. Amen, a? Plet nois. Guys, man lukim em liklik rais, i no rausim long han, lek. Lek move. Why? Yu dring long Jacob's well. Amen, a? Yu dring long hulwara bilong Jekop. Olsem na plet ya no gat lek, bat yu givim lek long em. Amen, a? Man bilong yu, man bilong yu, o, em liklik bun man olsem mi. Tasol masol kilim em. Em stret, a? Masol kilim em. Na meri, liklik bun meri tasol, ol sampela taim ol man tu sa kisim was. Dispela kain pasin em soim olsem, yu dring long hulwara bilong Jekop. Yes, ya, Bridget. Laip em i no change. Laip em i no transform. Taim meri Samaria em i dring lo Jisas, em i connect lo dispela source. Em i no go tru lo Jekop na go tru lo heven, nogat. Direct. Em i go stret lo Jisas. Problem em yet painim we bilong em na ranawe. Amen, a? Laip change. Ol lain lo haus lain ol lukim laip bilong em, wokabaut bilong em, em change. Na ol tok olsem, "Yu mekim wanem?" "Mi dring narapela wara. Yupela laik save wanem hap mi dring?" Ol invaitim Jisas i kam na dispela haus lain ya, revival em kamap. Yu laikim revival lo dispela haus lain? Dispela valley? Yes or no? Yes. Na yu dring rong wara stap. Em so. Amen, a? Dring direct. Luksave lo Jisas em husat. Mi go lo narapela wara gen na yumi pinis. I gat sampela lain ol hot hot, ensin bilong ol hot na stap. Oke, mi go bek gen lo narapela wara lo Jon chapter 5. I gat wanpela wara. Kain kain ol sikman ol karim i go lo dispela hulwara. Em stret, a? Hulwara Betsaida. Na Baibel em i no tok ol gutpela manmeri, nogat. Olsem meri Samaria, ol gutpela lain sa go lo hulwara bilong Jekop na kisim. Tasol sori, ol turangu lain ya ol karim ol, sampela wokabaut lo nait, sampela wokabaut lo moning, sampela wokabaut lo han, kain kain sikman, ol bungim ol lo hulwara Betsaida. Amen, a? Ol go stap na wanpela event, wanpela samting em i save kamap. Ensel sa kam daun na mekim wanem? Em save tasim wara o noisim wara. Amen, a? Na olgeta sikman, statim long Highlands, nambis, ol i go stap long dispela hulwara. Amen, a? Na ol i stap na, yu ting wanem? Olgeta mekim wanem? Lukluk long wara. Moskito kaikaim ol, ol paitim yet, kilim hamas. Mi no save hamas long moskito wan wan man kilim long dispela taim. Bikos ol i les long wanpela samting mas distrektim ol. Bikos ensel kam daun, nogat man bai save, olsem so ol mas lukluk long wara. As long as wara nois, ol mekim wanem? Husat yu kalap bihain, em yu waswas tasol. Amen, a? Lo bilong dispela wara, em tok olsem, yu fespela man, wara tasim skin bilong yu, yu gat wanem kain sik, yu gat wanem kain problem. Yu bai kisim orait, fespela man. Na ol narapela kalap let, ol waswas tasol. Givim ol taul na ol klinim skin bilong ol. Amen, a? So, lo dispela taim i gat wanpela man em i stap. Amen, a? Krismas bilong em hamas? Yu lukim, ol problem lain ol i go lo dispela wara, lo wetim ensel lo kam daun na tasim dispela wara, so that ol bai kisim orait. Problem em olsem, yu ken i gat wara, yu ken i gat gutpela haus lotu, yu ken i gat olgeta samting rait. Tasol sapos Spirit bilong God i no stap insait, em i no move, em i no wok, yu ken stap 38pela krismas na no gat senis long laip bilong yu. Amen, a? Yu ken i gat planti tausen congregation. Na Sande yumi ken kisim planti tithes na offering. Pasta, yumi ken kolektim na yumi ken amamas olsem, aiya, mipela gat planti ol coins. Tasol mi laik tokim yu olsem, yu ken i gat wara, problem, ensel mas kam daun, tanim dispela wara. Amen. Ensel mas kam daun, tasim dispela wara, aipas, em bai kirap na wokabaut. Drak bodi, em bai kisim gutpela tingting. Paiawara, ol bai kam na kisim gutpela laip wara. Paiawara, traim tingim, wanpela paiawara lait. Wanpela wara em paia lait. Yumi tok long paiawara ya, mipela tok olsem, wara em lait. Na yu go wokim paia antap long wara na lukim. Orait. Paia bai lait o nogat? Wai? Em ya. Yu gat trupela wara, em bai kilim kain kain samting long laip bilong yu. Em so le. Olsem na mi laik tok save olsem, sapos yu save kisim kain kain wara, brata na sista, lusim dispela, mi laik tok save olsem. Bikos i gat wanpela ples ya ol man sa go na painim wara. Yes. Amen, a? I gat wanpela ples ol man sa painim wara. Nau yet yu dring, kolektim wara gut. Go long dispela hap yu ken yusim own liklik 500 bilong yu na yu dring isi isi na. Make sure that dispela wara bilong yu no ken pinis hariap. Bikos dispela ples tu ya hot ya i no sa isi tu na. Bai yu nek drai klostu klostu. Amen, a? So, point mi laik toktok na pinis long dispela moning em olsem. Planti sikman, ol i go bung klostu long dispela wara, wetim ensel long kam na tasim. Olgeta kisim orait bilong ol i go na wanpela 38pela krismas man em i stap long dispela hap. Husat i go na mitim em? Shifting em i change. Lukim. Liklik change em i kamap. I no ensel i kam na tasim wara. Jisas em ya. Em i kam na tokim em nau. Dispela man ya em karim mat bilong em na wokabaut i go. Harim mi gut. Haus lotu. Harim. Haus lotu em ples hulwara i stap long em. Yes. Halo. Oi. Baibel tok long Ezekiel 47. Bihain yu ritim dispela. Haus lotu em hulwara bilong yu. Amen, a? Sapos yu no gat hulwara long laip bilong yu, yu no inap long mitim ensel long laip bilong yu. Amen, a? Olsem na Jisas tokim meri Samaria, yu konek long mi na wara bai flow through long yu. Yu no inap long nek drai. Amen. Na long dispela Jon chapter 5, Jisas i kam na tokim dispela man, na man ya karim mat bilong em na go. Na baksait long dispela no gat stori. Ol sikman pulap long dispela hap stap. No gat stori. Jisas, em yet em dispela laip. Em yet em dispela wara. I no nid long yu kalap insait long dispela wara. Nogat, Jisas tasol. Amen, a? Olsem na planti man na meri, ol i go long hulwara bilong Jekop, na tude ol i wok long dring, na tude ol i wok long pait ya. Pasta tok, em i no bikpela sin. Mi ken mekim sampela holi pait. Na givim wanpela pans. Wokim sampela liklik giaman. Wokim sampela giaman raun. Em wanem samting? Yu dring long hulwara bilong Jekop. Amen, a? Yu go sindaun long hulwara, na yu traim tingim. Taim ensel i kam na tasim dispela wara, ol aipasman, hau ol bai kalap? Husat ken tokim mi wanpela teknik ol aipasman sa yusim? Taim ensel i kam na tasim dispela wara, aipasman bai lukim olsem wanem na kalap? Harim, em bai harim. Asde tasol ya, nait ya. Em bai mekim wanem? Harim nois. Harim. Bat mi yet mi kamap wantaim wanpela tingting. Em olsem, sapos mi aipasman mi sindaun long dispela hap i stap, gut moa mi mas stap pinis long wara na stap. Yes, ya. Amen. Oi. I no nid long mi kalap, bikos mi aipas. Mi stap insait long wara na anytime nois na mi orait na kam ausait. Amen. Oi. So, sampela aipasman, ol sa wokim sampela gutpela decision tu long laip bilong ol. Amen. Olsem ol Bartimeus. Amen. So, point em olsem, yu mas luksave long hul wara yu wok long dring nau. Yu wok long kisim helpim long em. Nau yet. Yu mas luksave. Amen, a? Yu dring long we? Yu dring long wanem hul wara? O yu go wet yet long dispela hul wara, long ensel bai kam na tasim? Haus lotu em i ken stap. Brata na sista, yu go long Hailans na lukim, ol stailim haus lotu narapela kain. Yes, sir. I no longtaim bai ol wokim ol upstairs haus lotu. Upstairs. Amen, a? Yu ken i gat naispela haus lotu. Point. Ensel sa kam na tasim wara o nogat? Em sole. Amen, a? Yes. Ensel sa kam na tasim. Harim, taim ensel tasim, haus lain i no inap stap wankain. Komuniti i no inap stap wankain. Taim ensel em i tasim wara, haus lain i no inap stap wankain. Point em olsem, yu mas save long taim na season. Wanem taim ensel sa kam daun na tasim wara? Na yu aipasman, mekim wanpela gutpela tingting long yu yet, go stap insait long wara na stap. Anytime wara nois, yu kamap. Amen, a? Kisim pilo na go daun. Pilo ya. Kisim na go daun. Ol man tok, i no haus tok, nogat. Mi kisim wanpela gutpela longlong sik gen. Mi aipas, bat narapela sik gen kisim mi. Mi go pas na sim. Go slip insait long wara na stap. Anytime ensel kam na tasim, ai op na yu kam ausait. Amen, a? So Jisas em mitim dispela man na tokim em, yu kirap, karim mat bilong yu na go. Amen, a? Yu stap insait long haus lotu. Yu stap wantaim problem. Yu harim tok, bat yet yu stap wantaim problem. Belhat nating long man bilong yu, meri bilong yu. 100 kina go long masin na pinis nating, na yu lukluk strong long man bilong yu, na em kisim strong bilong was na stap. Amen. Em yu stap wantaim problem, even though wara em i stap, tasol ensel em i no tasim. Em problem. Taim ensel tasim, problem bilong yu bai solve. Amen. Situation bilong yu, man bilong yu sa go pinisim 100 kina ya, nau em bai smail na left ya em bai karim kam. Amen. Pastaim em sa pinisim. Bat taim ensel tasim wara, em i no pinisim. Em orait. Em sa go joinim ol sampela paia lain na givim sampela kain move em sa mekim ya. Nau em bai stat long fret long go. What? Ensel tasim wara. Problem. Yu ken i gat wara, yu ken i gat draipela wara, o liklik raun wara, o bikpela raun wara. Ensel tasim o nogat? Em i no tasim, problem bai stap ya. Em i no tasim, problem bai stap. Man bai stil pinisim 100 kina lo hap ya. Na yu bai stil painim wanem ya, planim pinat na sampela ol samting lo kisim em ya 100 kina na man ya bai go spend lo hap. Family, luksave lo hul wara yu fit long em. Yu no luksave. Nau Jisas em tok wanem? Dring, kam long mi na bai mi givim yu. Isi wan stret. Amen, a? Paip yu joinim, yu sa kisim baket na joinim lo Jekop's well, nau yu rausim gen na joinim lo Jisas. Yes. Amen, a? Em orait, a? Yes. Baket yu go konek wantaim lo dispela nem, dispela baket nem bilong em Jekop's well. Nau yu bai rausim, na yu kamap Jisas well. Yu yet bai kamap dispela laip. Wara i stap insait long yu, anytime yu go na tasim narapela man. Amen. Olsem na family, mi kam stop olsem, na mi laik tok olsem. Yu wanem kain ol wara stap. Amen, a? Narapela. Ensel i no kam na tasim wara, stil problem bai stap ya. Taim ensel